हाय फ्रेंड्स, नेटा वीडियो बतल इत्तेके गोंडी लैंग्वेज, गोंडी लैंग्वेज उन दूसरा भाषा ने बतल बतल इंतेर इत्तेके निम्मे नन्ना इनवल तेलुगु भाषा आई, इंग्लिश भाषा आई, हिंदी भाषा आई, और लैंग्वेज ने बतल इंतेर इनवल उंदी ऐप मंता। अद ऐप माकुन गोंडी आई, इंग्लिश आई, हिंदी आई करेले ईजी वांता। अदेलासी अद ऐप न पोरोल वेहंतन, सूडसी मिमेट गिर जल्दी करेवच्चु। अद ऐप गोंडी भाषा। अद ऐप न लिंक सींतन, डाउनलोड कीसी सूडवच्चु। फर्स्ट अद ऐप डाउनलोड कीता पजे ओपन कीतिके इहिन मनंता, ओपन आंता। इगे 0001, 0002 इत्तेके इगे सीरियल ते मनंता गाव। फर्स्ट ओपन कीतिके हो, अवुनु, यस, इन मनंता। ई सिल्ले, सिल्ले इत्तेके मा गोंडी भाषा सिल्ले। इंग्लिश नो, हिंदी नहीं, तेलुगु बेहंगी कादु। ई नालुगु भाषा मनंता। पूरो बत्तल बत्तल इनवल पूरो मनंता। इगे उंदी उंदी सूडवच्चु। निम्मे बत्तल इत्ती, मीरु एमन्नारु? What did you say? आपने क्या कहा? वेले इदु नेक्स्ट बटन इदु मनंतेन पासे होतेके दुनिया भरता मा लैंग्वेज उन दूसरो भाषा ते बतल इंतेर इनवल पूरा मनंता। इदे ऐप डाउनलोड कियाना, डाउनलोड कीसी मा उक्किर कोइतुर समदी भाषा करियाना। ऑल टोटल बदे भाषा सुटकी वकने करिसी मंदना, भारी सोत्ते बगन कामन वांता। इनवल नावा कोया। सूडतिटकी फ्रेंड्स, निमेट गिर डाउनलोड किमट, इदु माकु गोंडी गिर फुल परिचय मायना बेकी गिरे। पसंद वातेके इद वीडियो लाइक किमट, आने शेयर किमट, सब्सक्राइब किमट, अद मात्रम मरुंगमट।